داشتم از کنار باریکه‌راهی که در عکس می‌بینید می‌رفتم و خیال مرا به دیار برد. کاغذ و مدادی نداشتم، همینطور چند بیتی از آن را اینقدر تکرار کردم تا به خانه رسیدم. چند بیتی به آن افزوده شد و پایان کار این غزل است. حال و هوای گیلکانی داشتم و یکی می‌زدم سر غربت، یکی می‌زدم بر سر این روزگار. این غربت خیلی طولانی شده. خاک در غربت من، عطر بیجارانم آر. خاک در غربت من، عطر بیجارانم آر. یاد کوچصفهان و آستانه، لاجانم آر. لنگرود، رودسر و کومله، قاسم‌آباد، یاد دهشال و کیاسر، گل نارانم آر. کاش بودت خبر از لشت نشا، خشکبیجار، یاد یاران من از انزلی جانانم آر. آبکنار نیست چرا، آه، ضیابر، ماسال، چه کنم، صومعه‌سرا، فومن و رودخانم آر. رشت من کو، چه شد آن کودکیم، ای بیداد، ذره‌ای خاطره از ساغریسازانم آر. شهر در غربت من، دل ز فغان شد آوار، لختی از منجیل و رودبار و سراوانم آر. سنگرم آر و شاقاجی، کمی از رشت‌آباد، سنگرم آر و شاقاجی، کمی از رشت‌آباد، یا خمام، چوکام و پیربازار گیلانم آر. نیست اینجا خبر از زمزمهٔ یار و دیار. نیست اینجا خبر از زمزمهٔ یار و دیار. من به جان آمده‌ام، شعر خروس‌خوانم آر. باده مستی ندهد، موسیوی من اینجا نیست. باده مستی ندهد، موسیوی من اینجا نیست. عرق کشمش و همپایی وارتانم آر. دل به تنگ آمده زین غربت بی‌حرمت، وای، آستارا، هشپر و ماسوله ز ایرانم آر. آستارا، هشپر و ماسوله ز ایرانم آر. در این غزل بیشتر مناطق و شهرها، روستاهای گیلان رو استفاده کردم و نمادهایی از یادمان و خاطراتم. بیشتر این اسما با اون لهجهٔ رشتی باید گفته بشه و کلمه‌ای که باید توضیح بدم، بیجارانم، منظورم بیجار همون شالیزار هست که بیجار استفاده کردم با همون حس.